Tazmert n lmumen d isem n nnuba-agi yettilin mkul ssebt ɣef lweqt-agi i lmumnin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tazmert n lmumen. Ɛslama-nwen ay atmaten d yessetma n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Kunwi iceɣlen s taḍuṭ, iẓeṭṭen lḥuyak neɣ llebsa ireqmen, mi ara tebdum ccɣel tesɛam dima lqesd ad tkemmlem, ad tesɛum deg ifassen-nwen mačči kan lḥaǧa inefɛen, lameɛna tin icebḥen diɣen. Lmumen Ṛebbi, mi ara d-igger iman-is deg ufus n lxaleq-is, meḥsub kifkif. Ɛlaxaṭer Ṛebbi yesɛa lqesd i tudert mkul yiwen, yebɣa ad t-ikemmel lqesd-nni deg-neɣ, ad aɣ-yerr d wid yettarran lɛaḍima i yisem-is deg ddunit-agi, ad aɣ-iheggi tudert ara nidir dayem ɣur-s. Argaz neɣ tmeṭṭut yettqelliben lebɣi Ṛebbi fell-as, ad s-iṭaleb i lxaleq-is ad as-isken acu d lqesd-nni iwakken ara t-itbeɛ, ad t-ikemmel, ma yella wamek, mačči s tazmert-is netta, lameɛna s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen ul mkul lmumen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ṛebbi isawal-asen i warraw-is akk ad ilin d lḥilat iqedsen, ara yawin isem-is. Lameɛna, akken deg uxxam ameqqran mxalfen lḥilat d lecɣel-nsen, akken gar lmumnin Ṛebbi isiwel-as i yiwen ad yili d afellaḥ, wayeḍ ad yili d ṭṭbib. Ad isiwel i yiwet tmeṭṭut ad tṛebbi warraw-is deg ubrid lḥeqq, tayeḍ ad teffeɣ d tacixt, ad tesseḥfeḍ arraw n wiyeḍ abrid lḥeqq. Cehṛ-agi neɣra si lektub amek Ṛebbi isiwel Cawul ad yili d aqeddac-is, ara yawin isem n Lmasiḥ i wat leǧnas ur nesli wara fell-as. Mi t-ixtar Ṛebbi, Cawul ur yuklal ara i ccɣel-agi, iqaher wid itebɛen Sidna Ɛisa. Lameɛna d afus n lxaleq-is i t-irran d lḥila iṣeḥḥan, iṣfan, iwakken ara ikemmel lebɣi-ines. Ddurt iɛeddan, teslam ayen iɛateb Cawul f udem n Lmasiḥ. Ɛni leɛtab ittili dima deg lqesd Ṛebbi i lmumnin-ines? Acu ɣef ɛni? Win isbedden aẓeṭṭa, ad iẓḍu aḥayek ireqmen, ad iddem mačči kan lexyuḍ icebḥen, imellalen d iwraɣen, iwakken ara yeffeɣ mliḥ arqam, ad banen deg uḥayek-nni lexyuḍ iberkanen diɣen, deg ṣṣifa d ademdam. Akkenni deg wussan n lmumen, Ṛebbi iqeṣṣed fell-asen wussan icebḥen, ixelḍen d wid iweɛṛen, iwakken ara ikemmel ccɣel-is deg wul n lmumen-nni. Lukan ulac leɛtab d leḥzen deg ubrid n lmumen, amek ara ijerreb tazmert n Ṛebbi ad t-yerfed nnig lehmum-is? Di leqsed Ṛebbi i tudert n Cawul, xelḍen wussan iweɛṛen d wussan n lefṛaḥ. Ijerreb aqehher, lḥebs, rejmen-t iɛdawen-is f udem n Lmasiḥ. Lameɛna deg wayagi akk Ṛebbi irra-t d lɣaleb, armi yefṛeḥ ula deg leɛtab-is, iḥmed Ṛebbi, ittdekkir deg lḥebs, akken teslam ddurt iɛeddan. Lɛafya Ṛebbi i yifen kul lfehma tejmeɛ ul-is d ixemmimen-is deg Ɛisa Lmasiḥ, armi deg wussan-is ineggura Cawul icehhed s imeslayen-agi: "Nnuɣeɣ amenɣi lɛali, kemmleɣ tazzla, jemɛeɣ laman." Ula yiwen ur issin mi ara t-isiwel Ṛebbi ad ikemmel tikli-ines deg ddunit-agi. Lukan ad k-isiwel Ṛebbi dagi, ad tbeddeḍ zdat-s, ɛni ad tzemreḍ ad tcehdeḍ am Cawul belli tennuɣeḍ amenɣi lɛali s weɛdaw-ik Cciṭan, teffɣeḍ d lɣaleb? Ad tzemreḍ ad tiniḍ am Cawul: "Kemmleɣ tazzla, jemɛeɣ laman-iw deg Sidna Ɛisa armi d tura"? Ncallah ad nettwaf akk ass-nni gar lmumnin d ṣṣaddiqin ara yenjemɛen sɣur Ssid-nneɣ taɛmamt n lḥeqq i yewɛed i wid irkul ittrajun tisin-is s ṣṣber. Kunwi t-issnen, ḍekkret yid-i, qrib ad nbedd zdat Sidna Ɛisa. Qrib, qrib ad d-yuɣal. Qrib, qrib ad d-yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad d-yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Ad nettraǧu tisin-is s ṣṣber, ad nexdem lebɣi-ines s lefṛaḥ, nukni d Cekkeṛ, alama iban-d deg usigna. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Mebla ccek, Cawul ikemmel lqesd Ṛebbi i tudert-is, ijmeɛ laman-is deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, icehhed fell-as armi d wussan-is ineggura, alaxaṭer yettwekteb fell-as belli deg ṣṣbeḥ armi d tameddit, isefhem-asen i medden ayen yeɛnan ddula Ṛebbi, ittqellib s ccariɛa n Musa d lenbiya ad ten-yessemmen ɣef Sidna Ɛisa. Ɛamayen i yezdeɣ deg yiwen uxxam, ikra i yiman-is, iqabel wid irkul i d-ittasen ɣur-s, isefhem-asen ɣef ddula Ṛebbi d wayen yeɛnan Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Imken llan imɣaren yettḥessisen iḍ-agi. Si zik, mi tmeẓẓiyem, teslam ɣef Sidna Ɛisa, imeslayen n Yinǧil ikecmen deg wulawen-nwen, tqedɛem deg iman-nwen ad tettkellem fell-as. Beṣṣeḥ s tuffra, imi tettagadem medden. Lameɛna, am-nni ay tesɛam zik, ixfa tura. Ussan-nni n zik beɛden. Tura qquren lemfaṣel-nwen, iɣleb-iken zellum, ttseṭṭiren leɛḍam-nwen, imken tedderɣlem, teqqimem tettxemmimem ɣef ayen iɛeddan, ɣef wussan-nni n temẓi-nwen, ussan-nni mi tǧehdem. Tura tḥebsem deg uxxam, acu tzemrem ad txedmem? Ɛni ur tezmirem ara ad txedmem akken ixdem Cawul deg wussan-is ineggura? Netta ijmeɛ zdat-s lqesd Ṛebbi fell-as armi d wussan ineggura n tikli-ines deg ddunit. Icfa akken Ṛebbi yessiwel-as-d ad yili d lḥila ara yawin isem n Lmasiḥ i wat leǧnas. Dɣa iqabel wid irkul i d-ittasen ɣur-s, isefhem-asen ɣef ddula Ṛebbi d wayen yeɛnan Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mačči aṭas n yimɣaren i llan d lmumnin n Sidna Ɛisa deg tmurt n Leqbayel, lameɛna ad ilin kra deg-wen, llan diɣen kra deg-wen deg Fransa. Ula d wid imeẓẓiyen ad tuɣalem yiwen wass d imɣaren. Ihi, mmektimt-d imeslayen-agi. Fehmet, ad yili ccɣel ara txeddmem i Ssid-nwen deg tusser-nwen. Qeblet wid i d-ittasen ɣur-wen. Ur sen-heddret ara ɣef pulitik, ɣef lḥala iweɛren deg tettafem iman-nwen. Ur sgermudet ara. Lameɛna, sfehmet-asen ɣef ddula Ṛebbi d wayen yeɛnan Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Akken ara tkemmlem tazzla-nwen am Cawul s lfeṛḥ d laman iṣeḥḥen. Deg lqesd Ṛebbi, ula yiwen n lmumen ur ilaq ad yeddu weḥd-s. Cawul mi yebda tikli deg ubrid n Sidna Ɛisa, ur yeddi ara weḥd-s, meḥsub seg wass amezwaru, yebda ad yesseḥfeḍ wiyiḍ ayen yeɛnan ddula Ṛebbi, yesseḥfeḍ-iten ad t-ɛawnen deg lecɣal Ṛebbi, iwakken mi ara yemmet, ccahada ɣef Lmasiḥ ur yettmettat ara yid-s. Akken i d-imɣur tajmaɛt n lmumnin n Sidna Ɛisa deg tmura akk anda i iruḥ Cawul. Yiwen gar wid i yesseḥfeḍ Cawul d yiwen ilemẓi isem-is Timutawes. Cawul yenna-yas i Timutawes: "Keččini a mmi, dum di leḥwayeǧ-nni tḥefḍeḍ si lektub iqedsen, izemren ad k-rren d aɛeqli i leslak s laman yellan deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Seǧhed iman-ik, ayen tesliḍ sɣur-i zdat waṭas inigan, sellem-it i yimdanen ṣadqiyen, izemren ad t-sḥefḍen diɣen i wiyaḍ. Ḥres iman-ik ad tbeddeḍ zdat Ṛebbi, am urgaz iruḍa, aqeddac ur nettizwiɣ ara, win iferqen s luqama awal n tidet. Ṭaxer ɣef lehdur icemten, beɛɛed ɣef lmeǧdalat mebla lmeɛna, mebla nnfeɛ, imi tessneḍ ttawin-d imenɣan. Irna ur yessefk ara i uqeddac Ṛebbi ad ittnaɣ, lameɛna yessefk ad yeshel ɣer medden akk, ad yezmer ad isseḥfeḍ, ad yili d bab n ṣṣber." Dɣa Timutawes, akken iḥfeḍ akk leḥwayeǧ-agi sɣur Cawul, idda yid-s, iɛawen-it deg ccɣel Ṛebbi. Mi yemmut Cawul, ibedd deg umkan-is d inigi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ayagi d lqesd n Ṛebbi i lmumnin-ines merra, iwakken ara tili ccahada deg ddunit seg yiwen lǧil ɣer wayeḍ. Kunwi s ilemẓiyen, ǧǧed-nwen Iraten, iǧǧa-yawen lmital. Netta yella d amasiḥi mechuṛ deg ddunit ɣer ass-agi. Ittwassen ɣef cchada-s, ibedd d lmital fell-awen. Mačči deg lecɣal n politik, lameɛna deg wayen yeɛnan laman-is d cchada-s ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mačči s tazmert-nwen ara tzemrem ad tbeddem d imasiḥiyen. Ṛebbi ur ken-yettɛawan ara ma tettwassnem d imasiḥiyen kan fi ǧal lejdud-nwen. Armi aɣ-immuger Sidna Ɛisa akken ixdem i Cawul, armi yecɛaceɛ tafat-is deg wulawen-nneɣ, ad aɣ-isken lbaṭel yellan dinna. Armi s wanuz, neqbel-it d ameslak-nneɣ, immuten ad aɣ-ifdu seg ufus n cciṭan. Armi ikemmel deg-neɣ lqesd-is, leslak, ara nuɣal d lḥilat inefɛen, ad nawi isem-is i wiyeḍ, ad nettusmi d imasiḥiyen n wul, mačči s uqemmuc kan. Ass-agi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ulamma ulac-it gar-aneɣ, mazal ixeddem deg ddunit. Ixeddem deg wulawen-nwen, ay ilemẓiyen iḥemmlen nnubat-agi. Kunwi am Timutawes iḥefḍen lektub sɣur Cawul, tḥefḍem Inǧil, deg wayen tsellem deg radyu, deg wayen teqqarem seg wawal Ṛebbi ay tqeblem sɣur-neɣ. Mačči d imeslayen-nneɣ ay tsellem, ay teqqarem, lameɛna d imeslayen n Ṛebbi uzmir. Cawul, uqbel i t-ibeddel Lmasiḥ, iqaher lmumnin-ines, lameɛna Ṛebbi yesɛa lqesd di tudert umnafeq-nni. Asmi d-icɛaceɛ tafat-is fell-as seg igenni, yenna-yas Sidna Ɛisa: "Ḍehreɣ-ak, iwakken ara k-rreɣ d aqeddac-iw, d inigi ɣef leḥwayeǧ tḥefḍeḍ sɣur-i. Ad k-selkeɣ seg ifassen n medden, ad k-ceggɛeɣ ɣur-sen, ad teldiḍ allen-nsen, iwakken ara bernen si ṭṭlam ɣer tafat, si tazmert n cciṭan ɣer tin n Ṛebbi." Ataya lqesd n Ṛebbi fell-ak, fell-am, fell-awen akk yellan d lmumnin n Sidna Ɛisa, gar wid ur t-nessin ara mazal. Ɛni ur tkemmleḍ ara lebɣi-ines seg wass-a? A Sidi Ṛebbi, ǧǧer-iyi d tazmert, ǧǧer-iyi s ṛṛuḥ-inek, imi ad xebbreɣ tudert, ad sfehmeɣ amsal-ik. Ul-iw ur yettagad ara, imi kečč telliḍ yid-i, fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu sdukli. Bɣiɣ ad awen-ceggɛeɣ tektabt taqbaylit ara awen-yessefhamen tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus deg tikli n lmumen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tektabt-agi isem-is Ass-agi. D taktabt tis setta i d-ibanen deg tektabin-nni ittusemman Win ara ihuzzen ddunit. Sutret ihi tektabt ittusemman Ass-agi. Ketbet-iyi Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba Lexbar Lxir ittilin ɣef lweqt-agi. Ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi, ḥessiset i Tazmert n lmumen. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ar ddurt i d-iteddun ma yebɣa Ṛebbi. Azul.